ملکی سطح پر ایک طرف مہنگائی تو دوسری طرف غربت، غریب عوام زندگی گزارنے پر بھی مجبور ہو کر رہ گئے۔ ضلع سوراب میں بھی اس طرح کے واقعات بہت سے رونما ہو رہے ہیں۔ آج بھی اس سرزمین پر کچھ ایسے لوگ ہیں جو پانی اور سوکھی روٹی سے اپنا روزہ کھولتے ہیں اور دیہاڑی دار کافی اس مہنگائی سے متاثر ہو کر رہ گئے۔ وش نیوز کی ٹیم نے دیہاڑی دار اور دیگر لوگوں سے بات چیت کی، انہوں نے کیا کہا، آئیے آپ لوگوں کو سنواتے ہیں۔ مہنگائی دا وخت ننا غریب، خاص کر غریب طبقہ عوام آ تمانے۔ ظاہر ہے ہر بندغ دادے محسوس کننگ ٹی ءِ، اور داسہ اسہ ہندنو مہنگائی اس تمانے ہرانا وجہ غان بھلن سے بھلن تر بندغ کہ دا گڑا ءِ محسوس دا وخت ءِ کرے کہ بھئی مہنگائی حقیقتاً بسنے، اور حقیقتاً دا گڑا ءِ نن ہم پانہ کہ مہنگائی بھاز بسنے، اور خاص کر دا لپیٹ ٹی غریب بننگ ٹی اونا اصل وجہ دادے کہ بڑزان ہرا حساب کتاب آک منہ وخت مست مسر، اور ہموفتا بنا غا داسہ مہنگائی ہرا وڑ تے ٹی ہمو گڑا سر مننگ ءِ، یا کہ ککڑ ءِ یا پین ہرا کہ سودا سلف مننگ ٹی ءِ بازار نا تہٹی، ظاہر ہے دا بھاز مہنگا ہم مسنے، اور ہرا گڑاس کہ نن سودا کننگ ٹی ءِ، دکاندار اس مرے، ریڑی والو اس مرے، اوفتو عرض ءِ کینہ کہ بھئی دا گڑا انتئے مہنگا مننگ ٹی ءِ؟ او پائے ننے بڑزان ہندا حساب اٹ ملنگ ٹی ءِ، ہمو حساب آ نن نمے تننگ ٹی اُن۔ گڑاس ہندا خننگ ٹی اُن کہ بازار نا تہٹی چاہے گدر بازار مرے، سوراب بازار مرے، اوٹی اسہ وخت آ سے آن اسہ یونین اس مقرر کننگاکہ، اسہ وخت آ سے آن اسہ یونین اس مقرر کننگاکہ، اسہ انجمن تاجران نا ترتیب اس، لیکن دا وخت ہمو گڑا ننے نظر بننگ اف، شاید غریب طبقہ مہنگائی ٹی دا گڑا لپیٹ ٹی بسنے۔ بے روزگاری، معاشی تنگی نا وجہ ءِ تو مجبور مریرہ دا چناک، اینو دافتا دوٹی کاپی قلم مروئی ءِ، مگر مجبوراً بیلچہ و انتے ایتوتہ اوزار آکو مشقت نا دے گدریفرہ، حالانکہ دا عمر اوفتے کہ مشقت نا اف۔ ننا غریبی حالت ءِ، اخس تعلیم کرین، اخس خوانان، اخس بارڈر آتا خواری کشان، داڑے خوار ذلیل، ہچو نظام اس افک ننا۔ اخدر نن محنت کرین، تعلیم کرین، حال ننا دادے مزوری محنت کینہ دے ئنا۔ 500 روپیہ ءُ حیران اُن۔ چنا تینا خوانفنی آتا، اُرا تینا یا چلیفنی آتا، ہچو سہولت اف ہرا ننا۔ سوار سیول ملینہ، فٹ کینہ، ٹرانسفارم ملینہ، روزگار تینا انت کینہ۔ ہندا غریبی نا وجہ غان دیہاڑی کینہ، انت روزگار اس مس۔ صوب ئنا 100 روپیہ تے کہ نن صوب ئنا یخ اٹ برینہ، داڑے کاریم کینہ، شام ئنا واپس سودا ہلینہ۔ اُرا کہ دینہ۔ آپ لوگوں نے سنا اور دیکھا کہ کس طرح سوراب کے جو دیہاڑی دار طبقے ہیں، وہ کس طرح متاثر ہوئے ہیں مہنگائی سے، جبکہ دوسری جانب ان کا کہنا تھا کہ اگر ہمیں روزگار مل جائے حکومت کی جانب سے تو ہم اپنی زندگی بہتر طریقے سے بسر کر سکتے ہیں۔ کیمرہ مین محمد امریکی کے ساتھ سراج احمد ریکی۔